Oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Sơnăm 'nao truh, tôm tơdrong oei 'lơ̆ng rơgoh, ưh tam mă đei ưh kơ kĕ jei, ơh sơngon, dah bơ̆l hăl klơ̆p gom. Sơnăm 'nao, chĕp ba dôm tơdrong chang hơmĕng 'nao, 'măn ăn kơ bơngai gơnang anih Kră Yang. Kră Yang oei chih pơtrơp hơmon kơ lu bơ̆n hăm tơdrong ăn đĕch păng dôm nơ̆r pơkă ling lang ưh kơ đei tơplih đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 1 sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Wally Odum, kơ̆l 'bai: Nơ̆r Kră Yang pơkă oei đei ling lang. Đei minh 'nu 'bok bơtho, 'nĕ adrol ki đơ̆ng bơngai wơ̆r gre păr, sư roi gah mơn đei lăm jơhngơ̆m kơplah păr hlôi kơ anih plĕnh teh tih să, măng mu păng thĕng hrĕh, dĭng mah ưh pă đei 'bôh ŭnh tơbăt dah hơdah ayơ tăp dăr sư. Lăm kơmăng măng mu 'noh, jơ mă lăng 'bôh hơdah blŭng a anih plĕnh teh, pơm kơ sư 'bĕnh blai tơdrong hiôk chơt păng chang hơmĕng. Kư̆m lei lăi thoi noh, đơ̆ng rŏng dôm kơ khei năr măng mu mă lu bơ̆n đei năm hlôi, dang ei, hơdah đơ̆ng hơnăp ning mônh pơtơm 'bôh hơdah, lu bơ̆n oei năm trŏ trong, păng lăm sơnăm 'nao 'nâu, lu bơ̆n gô năm jê̆ hloh truh anih mă Kră Yang wă lu bơ̆n gơh truh. Dah đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ krao khan kơdih, inh tơ'bơ̆p minh chăl pơm kơ inh mơn lăm jơhngơ̆m dêh, nhen thoi kơdih 'Bok Kei-Dei oei khan hăm inh khan: 'Nâu jơ̆ nơ̆r pơkă Inh 'măn kơ kon kơ sơnăm 'nao wă truh. Chăl 'noh trŏ lăm Hơri So, chăl 107, trong 35 truh 37. Sư pơm kơ char 'blach jing đak dơnâu, teh hrĕng kro jing đak glung. Sư ăn kơ lu bơngai pơngot oei tơ noh, lê̆ lu sư pơjing pơlei tih wă oei. Lu sư pơm mir rê adrĕch păng pơtăm tơm hơmu lăm mir chŭn tơm hơmu đei plei lơ. Nơ̆r pơkă 'nâu 'lơ̆ng rŏ tơpă anih kơ dôm lu bơngai oei oei lăm jơhnơr hrĕng kro gô tơplih. Teh hrĕng kro lăm chăl arih lu bơ̆n gô đei ruh rơngơp đơ̆ng đak glung ro 'nao. Dôm lu bơngai rơhing pơngot gô đei phĭ mah, păng lu bơ̆n gô 'bôh minh pơyan kĕch iŏk đei plei lơ. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih, lu sư lăm mir chŭn tơm hơmu đei plei lơ. Dah buăl đei chang gô tơm hơmu đei plei lơ lăm pŭn hiôk Kră Yang ăn, lei athei hơmet hloi. Mă lei apinh 'nĕ kơ pơm tơ'bôh hăm nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang kiơ̆ thoi bơngai pơgơ̆r Crawford tơ Canada đei pơm. Kơplah sư drơ̆ng ăn kơ trong gre treng Canadian Pacific năm hlôi kơ pơlei kon pơlei sư, sư đei ăn minh hla ar wĕ gre đĭ chăl arih. Crawford gĭt kơ hla ar wĕ noh dêh, na sư tah lăm minh kơdŭng hơkar 'băk tơ hơko đĭ chăl arih. Mă lei hlĭch chrơp tơpă, sư ưh ti mă đei yua wĕ noh wă năm tơ anih ayơ. Hmach tơpă trŏ ưh? Nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kư̆m thoi noh. Ưh kơ trŏ lăp ăn kơ lu bơ̆n pơgong wă kơ 'lơ̆ng dah pơma wă kơ hơyă, mă jơ̆ wă kơ lu bơ̆n sơng iŏk pŭn hiôk rơkah rơkai 'noh hăm tơdrong gơh jing kon Sư. Lu bơ̆n gơh lui kơjăp khan Kră Yang gô ling lang bơwei đĭ dôm nơ̆r pơkă Sư 'măn kơ lu bơ̆n. Inh 'blŏk kơplah oei 'lơ̆p, 'bă inh ngăl ba hnam dơnŏ năm tơ ataih, 'noh kư̆m dôm trong năm gleh lap, trong ataih gre hao hmă đĕch, na 'bă inh nhen thoi ưh kơ đei pơdơh yua kơ wơ̆r gre prăt măng. Inh đei pơlung sư gơh wĕch thim minh trong wă năm hlôi kơ minh anih mă inh 'maih wă truh. Yua kơ inh đei mơ̆ng roi lơ wơ̆t gah anih 'noh, inh ưh kơ đei tơchĕng kiơ truh tơdrong trong dăr ataih hloh, huach hloh, dah pơm kơ 'bă inh gleh lap hloh dơ̆ng thoi yơ. Kơplah 'noh, inh lăp jơ̆ minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p nă hal, na sư 'noh hiĕk păng pơma: Gô đơ̆ng rŏng, 'bă gô ba kon năm. Păng sư đei wei nơ̆r. Sư năm ba inh truh tơ anih 'noh tơpă, lăp yua kơ minh nơ̆r pơkă hăm kon drŏ nglo sư. Inh ưh kơ layơ hiơt kơ tơdrong năm 'noh. Mă lei, tơdrong pơm kơ inh mơn lăm jơhngơ̆m hloh trŏ jơ̆ rup bơngai 'bă gô pŭ iŏk gleh lap, lăp wă pơm tôm tơdrong mă kơdih đei pơkă. Kư̆m thoi noh, 'Bă kơpal plĕnh lu bơ̆n ưh kơ layơ hiơt kơ dôm nơ̆r Sư đei pơkă. Mă khan lu bơ̆n đei hiơt, đei ngĭl ngŭl, mă lei Sư oei tơpăt, păng Sư gô ling lang pơwei nơ̆r lăm trŏ jơ năr 'lơ̆ng hloh kơ lu bơ̆n. 'Bok bơtho Vic Pentz đei roi dơ̆ng minh hơmon chơt. Đei kơplah sư răt minh blah ao hrŭk 'nguaih 'nao, mă lei rai hrŭk rai ưh kơ hơyă, gôh 'noh ưh kơ yă, na che sư 'noh 'bônh kơ trôk. Đơ̆ng rŏng kơ 'noh, sư tah lê̆ tơ hăm hơtuh, ưh pă 'maih hơtŭt 'bơm dơ̆ng bơih. Lei na minh năr, sư 'blŏk dơ̆ng đei tơdrong tơplih pơdrâu mơ̆ng kơ wă đe đei pơư kơ anih mơdro mă sư đei răt ao. Sư tơchĕng: Inh đei răt păng hrŭk sư hloh kơ minh sơnăm bơih. Rŏ lăng, lu sư ưh kơ layơ ăn tơplih bơih. Mă lei sư pơma pơlung kơdih: Gô pơlong lăng liơ, ưh kơ đei hiong kiơ. Lei na sư chĕp ba ao năm tơ anih mơdro, roi hơđăl dôm tơdrong hăm bơngai mơdro: Inh răt ao 'nâu đunh bơih, hrŭk lơ wơ̆t, mă lei ưh pă hơyă bơih. Gô ưh kơ lăp, che sư 'bônh kơ trôk, inh 'maih tơplih iŏk nai. Bơngai mơdro lăp hiĕk păng pơma: Ôi, liơ ih gô đunh thoi noh? Âu, ih kư̆ kơ rơih ayơ 'nao hŏ. Păng lăp dôm phŭt đơ̆ng rŏng, sư lĕch brŏk hăm minh pôm ao nai, lăp 'blep 'lơ̆ng, ưh kơ đei ăn thim jên dơ̆ng. Roi đang, sư pơtôch: Ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang kư̆m pơm kơ lu bơ̆n hlĭch chrơp thoi noh mơ̆n. Sư ăn kơ lu bơ̆n dôm nơ̆r pơkă roi 'lơ̆ng rŏ, dĭng mah lu bơ̆n ưh kơ ngeh tơpă. Păng kơplah tuch luch, lu bơ̆n kư̆m ưh kơ pơ̆n nuih dah ưh pă hơmĕng, na jing drơ̆ng lui păng sơng iŏk. Sư lăp hiĕk pơ'lơ̆ng păng pơma: Kon ơi, liơ gô đunh dêh 'mơ̆i chu năm hăm Inh? 'Bok Kei-Dei jơ̆ 'Bă kơpal plĕnh, Sư gô pơm dôm tơdrong kiơ kăl wă pơwei tôm nơ̆r pơkă 'măn ăn kơ buăl. 'Nĕ kơ pơhiơ̆ đunh dêh na chu lui gơnang anih Sư, Sư gô pơwei tôm nơ̆r pơkă mă Sư đei khan. Păng inh lui khan, sơnăm 'nâu, Kră Yang kư̆m đei minh nơ̆r pơma gĭt kăl kơ lu bơ̆n. Khan đĭ hnam dơnŏ păng khul bơngai lui lu bơ̆n gô hơdai kĕch iŏk minh pơyan đei plei lơ, dah lu bơ̆n kư̆ kơ đĭ jơhngơ̆m lui gơnang păng dơ̆ng kơjăp lăm nơ̆r Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, bơnê kơ Ih đei ăn kơ kon pơtơm blŭng a 'bĕnh tơdrong chang hơmĕng lăm tơdrong 'mêm mơnat păng ăn đĕch đơ̆ng 'Bă. Apinh tơgŭm kon lui gơnang khan dôm nơ̆r pơkă đơ̆ng Ih gô đei tơpă, mă anih kon rŏ lăng ưh kơ đei tơplih hloi. Kơplah kon gleh lap dah ngĭl ngŭl, apinh tơ'blŏk kơ kon khan 'Bă oei bơ̆ jang, oei tơpăt, păng ưh kơ đei hiơt kơ kon. Apinh tơplih 'nao jơhngơ̆m kon, ruh rơngơp dôm anih teh rĕng kro hăm đak glung pŭn hiôk đơ̆ng Ih. Apinh tơgŭm kon băt kĕ chơ̆n chang gô păng pơ̆n nuih yak năm lăm đon lui, wă kơ lăm sơnăm 'nao 'nâu kon gơh lăng 'bôh pơyan đei plei lơ mă Ih đei pơkă. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng buăl chang gô đunh dêh, đei chang gô krao apinh mă ưh kơ 'bôh tơdrong kiơ tơplih. Rŏ lăng buăl đei jet kơdih, lei Kră Yang hăm đei tơpă 'blŏk kơ nơ̆r Sư pơkă hăm inh ưh? Mă lei, buăl ơi, Kră Yang oei ling lang hơdai buăl kĕ chơ̆n, 'mêm mơnat păng tơpăt. Sư ưh kơ layơ hiơt kơ buăl. Sư lăp oei chang gô truh trŏ jơ năr wă pơm jing tơdrong 'lơ̆ng hloh kơ buăl. Sư gô pơm 'nao dơ̆ng anih teh rĕng kro lăm jơhngơ̆m buăl, pơm kơ dôm tơdrong hơpơi wă nhen thoi đê̆ jô honh jing pơyan đei plei lơ, 'bĕnh blai hiôk hian păng pŭn hiôk. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n gô hlôi mơn đei tơdrong tơpăt đơ̆ng Kră Yang 'bĕnh tôm lăm sơnăm 'nao 'nâu, yua kơ nơ̆r Sư pơkă oei đei ling lang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.